لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستن بسنته إلى يوم الدين. En ɗon haa deftere Minhajul Muslim, en ɗon haa haqqeeji, ko wonata hakkunde teeriɗaaɓe. En wolwino haqqeeji ɗon no nayi kam ɗo, worɓe, gorko be debbo pat ɓe ɗo hawri haqqeeji may. En wolwino asaweere saaliinde bo haala ko laarani haqqe debbo dow gorko maako. En wi nden ka ɗume? Gorko may wonda be maako gondal gongal. Ɗiɗaɓol may, gorko may anndina mo anndal doole sey o annda ɗum haa diina maako. No o suumirta, no o nanngirta, no o yiiwirta, no o senirta, ɗo ka pat sey gorko maako anndina mo, ɗum farilla on dow mum. E nonnon bo to gorko maɓɓe wi to o janngay bo, nden ka o duŋana debbo may yaha babal janngirde, woni ngam debbo may annda. En wi haaje debbo ɗo haa no o wo'inira diina maako, o senira nafsu maako, kanjum ɗo wato ɓuran haaje maako haa no o marirta haala ko o nyaamete be ko yarete be ko ɓornete. En wi tataɓum may, o rismitina debbo may ko anndi haa diina ɗo, sey debbo may huutinira be ko anndi. E rismita bo neediiji Islaama. Ko woni non ɗo, ngam en wi ɓurna pat needi deydey no himɓe woni, ɓurna pat yaadata be no Islaama yiɗi. E nde laati banni may kadi ka doole maako kanko gorko go, o rismitina debbo maako kam wona bana no julɗo wonata, no debbo julɗo wonata. Nden kam o haɗa debbo maako may ɗo kala ko Allah harmini pat. Masalan wurta suuraay suudungal Islaama, malla bo jillotira be himɓe deydey no fottini, ɗum ɗo pat sey gorko may on Allah ƴamata. Ngam ɗume? Arrijalu qawwamuna alan nisa. Allah waɗi debbo, gorko on ɓaŋata debbo wadda haa saare, nden ka to o waddi mo haa saare go bo, nden ka sey o holla mo diina Islaama, ko o anndi may ɗo sey o huutinira, wona bana no Allah yiɗi. E nonnon en wi to o ɗo mari nawliraawo, o foonda hakkunde debbo may be nawlu mum haa kuuje pat, haa nyaamdu, haa njaram, haa ɓornal, haa ɓornugal, e haa sakan, masalan haa waalete, ɗo pat sey o waɗa banni may. E nonnon bo taata o janja sirri ko saalata hakkunde maako be debbo maako. Ɗo pat ɗon ko Islaama ɗaɓɓitiri mo. Hannde bo ɗon wa haala huququz zawji alaz zawja. O wi saniyan huququz zawji alaz zawja. O wi ɗiɗaɓum may haqqeeji gorko dow debbo maako. Ɓay gono haqqeeji ɗi on Allah waɗi doole sey debbo waɗana gorum. Yajibu alaz zawjati nahwa zawjiha al qiyamu bil huquqi wal adabi al atiya. Ɗo waajibi dow debbo deydey ko laarani goriiko, o waɗana ɗum haqqeeji be neediiji garooji ɗo. Aranndee may, ta'atuhu fi ghayri ma'siyatillah. Debbo ɗo sey o ɗowtana goriiko haa ko luuti yeddugo Allah. Amma to nini on may umran mo, masalan bana gorko maako umran mo wi'a o yedda Allah, o jaɓanta ɗum. Ɗo ka laawol konngolewol, koo moyjo en wi'no ɗume, goɗɗo ɗowtanan ɗum kam, amma haa yeddugo Allah kam koo moyjo ɗowtanta moyjo. Ɗo ka koo goriiko wi mo yeddu Allah, ɗo ka o ɗowtanta ɗum. Allah wi, "Fa in ata'nakum fala tabghu alayhinna sabilan." To ni rewɓe mon ɗo ɓe ɗowtani mon, ɓay gon on umri ɓe, ɓe ɗowtani mon, taata tefe laawol feere dow maɓɓe, taata tefre ɓe huunde feere. Annabi sallallahu alaihi wasallam ɗo wi'a, "Iza da'ar rajulu imra'atahu ila firashihi falam ta'tihi fabata ghadbana alayha la'anatha al mala'ikatu hatta tusbih." Wal hadisu muttafaqun alayhi. Annabi sallallahu alaihi wasallam, to debbo gorko maako ɗaɓɓitiri mo haa be'itte, o sali, gorko bo waali ɗo tikkani mo, wato malaa'ika'en Allah ɗo naala debbo may haa weeta. Nden ka ɗume? Debbo sey o ɗowtana goriiko. Ngam en wi'no haa toy o ɗowtanta goriiko, en wi o ɗowtanta goriiko masalan to umri mo haa geddal. Annabi sallallahu alaihi wasallam, "Idha kuntu amiran ahadan an yasjuda li ahadin la amartu al mar'ata an tasjuda li zawjiha." Annabi sallallahu alaihi wasallam, to o umranno goɗɗo sujdana goɗɗo, o umranno debbo sujdana goriiko, ngam kanko on efti charge maako pat. Nyaam maako, yar maako, koltungal maako, haa waalata, to o nyawi, haajehon maako peeton peeton, kala ko o anndi pat haa Islaama gorko on eftata. To goɗɗo waawata eftugo bo, Islaama wi nden ka taata o ɓaŋa. Ɗo woni haa en wiino haa ko laarani haala teegal. En bolwino haala ko laarani haa ko fuɗɗino, en wiino ka Islaama kam wi'ay goɗɗo to waawata te'ugo o te'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, "Man istata'a minkumul ba'ata fal yatazawwaj, wa man lam yastati' fa alayhi bis-sawm, fa innahu lahu wija." Annabi wi to goɗɗo waawi te'ugo nder mon, ya ma'shara shabab, man istata'a minkumul ba'ata fal yatazawwaj. Annabiijo wi onon derke'en, ngam ko waɗi Annabiijo wolwani derke'en, wolwanay ndotti'en? Ngam derke'en ɓuri margo suuno. Kamɓe ɓuri margo haaje ɗume? Rewɓe. Kanjum Annabiijo wi onon derke'en, koo moye nder mon waawata te'ugo ka pat o te'a. Waawugo te'ugo ɗo, gal ɓanndu maako o ɗo yamɗi, e non bo o waawan o nyaamna debbo may, o yarna ɗum, o holtina ɗum, o heɓana ɗum haa wonata. Kanjum wiyata man istata'a minkumul ba'a. Annabiijo wi nden ka fal yatazawwaj, o te'a. Nden ka sharɗi haa goɗɗo te'a may ɗo, sey to nden kam istita'a may ɗon. O mara nden ka baawɗe, nden ka fal yatazawwaj, nden ka o te'a. Ɗon umroore. Annabi sallallahu alaihi wasallam nden ka umri derke'en, kala mo waawi te'ugo pat o te'a. E mo waawata bo, to goɗɗo walaa baawɗe te'ugo bo, ngal ɓanndu maako yamɗay, malla bo jotta kam kanko ɗo waawata o waffarnana debbo ɗo ko nyaamata, e haa waalata, e ko ɓornata, nden ka ɗume? O suuma. Suumugo tan nden kam ko dow maako, nden ka goɗɗo fotaay egga daga ɓaŋugo, o wi'a o acci ɓaŋugo kanko o suuman, sey to o waawata. Nden ka to o waawi te'ugo on, o wi'a o suuman ka, suumaye maako bala Annabiijo wi'e. Nde o suumata, sey to o waawataa te'ugo. Nden kam en wi'i, nden kam ɗon banni, jur haa Allah holli himɓe to waawataa te'ugo ɗo, taata ɓe te'a. Alayhi, wal yasta'fifil lazina la yajiduna nikahan hatta yughniyahumullahu min fadlihi. Himɓe on ɓe waawataa te'ugo ɗo, ɓe walaa no ɓe te'ira ɗo, ɓe munya. Taata ɓe njeena. Taata ɓe nastina hoore maɓɓe haa njeenu, Allah harmini njeenu. Taata ɓe mbaɗa njeenu, Allah wi'i ɓe munya sey to Allah yeenɗini ɓe, ɓe heɓi no ɓe te'ira. En wi'i nden kam haa Islaama kam, haa goɗɗo te'a ɗo sey to o mari baawɗe. To walaa baawɗe naa jam. Ammaa masalan, yaake feere ɓe waaja ma, ɓe wi'a ma to goɗɗo talakaajo ni, masalan, talakaaku salori mo, o yaha Annabiijo, Annabi yo mo ɓaŋu, o ɓaŋi talakaaku ɓeddi, Annabi yo mo ɓeddu ɗiɗaɓo, o ɓeddi talakaaku ɓeddi, Annabi yo mo dillu tataɓo, o ɓeddi talakaaku ɓeddi, haa o hawtina ɓo, sey huunde pat janiti. Oo kam naa yaadaay be ko Allah be ko Annabi sallallahu alayhi wa sallam wi'i. Aayaaje ɗe en janngi ɗon, wal yasta'fifil lazina la yajiduna nikahan hatta yughniyahumullahu min fadlihi. Donc, to a maran baawɗe te'ugo ɗo, nden kam debbo ma ɗo, to a waawan ɗo on a te'ata. Nden kam to a waawan boo, nden kam to a waddi mo boo, nden kam ɗume, a anndi Allah ƴamete haala maako. Kanjum debbo kam sey o ɗowtana goriiko. Ngam gorko ɗo, to a wari a haɓɓini debbo ɗo ni, kala charge maako pat a efti. Naa bana haa men masalan, to goɗɗo ɓaŋi debbo, debbo may kam tum charge mum kam reeta ɗo haa baaba ɓinngel debbo, be reeta ɗo haa maako. To danyi mo, hooti ma sey fene mo, walaa baaba on ɗo nyamna mo, yarna mo, ɗume pat. Warti haa men warti goɗɗo ƴama to danyi debbo ni ɗume? Noy ɓe wi'ata? Ɓe wi'a siwtaay. Siwtaay may naa enen siwtinaay hoore men. Islaama kam naa be banni. Ɗo ko maana meeraare ma, masalan non a ɓaŋa debbo ma ni ngam wootine gonen a yoofana baaba maako be daada maako ko ɗume. Naa debbo ma on? Charge mum dow moy woni? Dow ma, Allah ƴamete. To, nden kam en ɗo haa deydey toɓɓere ɗo, debbo ɗowtanan gorko maako, ammaa ɗume? Haa ko luuti yeddugo Allahu azza wa jalla, debbo may banni, ɗon arannde, hakke ɗume debbo sey waɗana gorum. Ɗiɗaɓol may, siyanatu irdiz zawji wal muhafazatu ala sharafiha. Debbo ɗo sey o reena neɗɗaaku goriiko. O reena boo teddungal goriiko. Wa ri'ayatu malihi wa waladihi wa sa'iri shu'uni manzilihi. E non boo o ayna njawdi goriiko. Taa o laata kanko ɗo wonnoowo njawdi. Ngam Islaama dagantaa ɓii Aadamaajo wonna njawdi. Innal mubazzirina kanu ikhwanash shayatin. Yimɓe wonnooɓe njawdi mum meere ɗo, yaara njawdi may haa nafataa ɗo, ɗum deerɗiraaɓe Sheyɗan. Wato waa daga defande maako ɗo taata o wonna nyaamdu meere, defa nyaamdu deydey ko ɓurata ko ɓe mari haaje, o hoosa rufa tum, sey o ayna njawdi goriiko. Njawdi ɗo taata ndi wujje, taata ndi wonne meere. E non boo wa waladihi, o ayna boo ɗume, ɓikkon goriiko. Wa sa'iri shu'uni manzilihi, e kala ko laarani saare pat ni kam, mo gérata saare debbo. Ɗo pat o annda Allah ƴaman mo, ɗon hakkeeji Allah waɗi debbo waɗana gorum. Allah wi'i, "Fas salihatu qanitatun hafizatun lil ghaybi bima hafizallah." Allah wi'i rewɓe saalihi'en ɗo, kamɓe ɗo ɓe ɗo heƴƴitiri be ko Allah hokki ɓe, ɓe rewooɓe Allahu azza wa jalla. Ɓe ɗo reeni boo birniiɗum be ko Allah reeni. Ɓayko ni kala ko woni haa saare pat kamɓe on ɓe ɗo ayni, ɓe ɗo reeni ɗum. Ɓe ɗo ayni ɗum, taata ɗum meeme, taa ɗum wonne. Hakaza. Ɗo on toɓɓere ɗiɗaɓre. Annabi sallallahu alayhi wa sallam ɗo wi'a, "Wal mar'atu ra'iyatun ala bayti zawjiha wa waladihi." Annabi sallallahu alayhi wa sallam, hadisun muttafaqun alayhi, Annabi yo debbo ɗo o gaynaako dow saare goriiko, e be ɓikkon goriiko. Nden kam Allah ƴaman debbo ɗo, noy on o eltiri ɓikkon goriiko, e noy o jogiri saare goriiko. Annabi sallallahu alayhi wa sallam wi'a, "Fa haqqukum alayhinna an la yuti'na furushakum man takrahun, wa la ya'zanna fi buyutikum liman takrahun." Annabi yo ɗon hakkeeji mon onon worɓe dow rewɓe mon, taata ɓe wallina haa be'itte mon ɓe on yiɗaa. Bay gone o, debbo ɗo sey o ayna kala mo gorko maako walaa haaje yaha saare kam pat ɗume, taa yaha saare may. Sawa'an banndiraaɓe maako malla banndiraaɓe gorko may. "Wa la ya'zanna fi buyutikum liman takrahun," taata ɓe duŋana nasta saare mon ɓe on yiɗaa. Tab'an yaake feere a tawa goɗɗo feere, a wi'a, "Kay, mi yiɗaa oo ɗo yillammi saare." O wujjan kam, to ɗo wujja kam boo ɓikkon ma noy tammi wartugo? Malla boo kanko ɗo o jeenan, to o ɗo jeenan noy ɓikkon ma tammi wartugo? Ɓe warti daleeko, kay, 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 kay. Ɓinngel ɗo taata o meeta o yaaɓa saare am ɗo. To nden kam, to a wi'i non ɗo, debbo ɗo doole maako sey o ɗume, o haɗa on may nastugo saare. O wi'a mo, "Gorko am yiɗaa a wara haa ɗo." Naa gorko kam haɗataa mo meere sinaa to ni huunde ɗo, huunde feere luuti shari'a ɗon haa maako kam. En mbi'i nden kam to a acci mo boo ngam ɗume, ɓe yo no gangirsa gootel waran wonna ɗume, buhuure ɗum ko noy. To irin may ɗon haa men ɗo, masalan, a tawa goɗɗo ɓinngel kallungel ɗon haa fattude, malla boo haa nder banndiraaɓe debbo may goɗɗo ɗon kalluɗo, malla boo haa banndiraaɓe gorko may goɗɗo ɗon kalluɗo. Gorko wara o hokka wi'a mo taata waane nasta, to o dilli ni ɗume, ɓe wi'a kay haala ɗume, min kam waɗataa be himɓe, min kam haɗataa mo. To, ɗo doole debbo may sey o waɗa non may ɗo. Ngam goriiko on wi'i. Banda maako on may wanyani mo ɗo, huunde may to meeman Islaama kam ɗo kam warti farilla on, doole maako, doole maako. En mbi'i doole debbo sey ɗowtana goriiko haa ton may. Tataɓol may, luzumu bayti zawjiha. Debbo ɗo sey o lisma suudu goriiko. Fala takhruj minhu illa bi iznihi wa rida wa gaddu tarfiha. E nonnon bo debbo ɗo o wurtata saare goriiko sey to gorko maako duŋani mo. Bay goni o gorko, debbo waawaa wurtata o wi'a gorko maako mi yiɗi yaago babal kaza. Gorko maako wi'a mo bisimilla yahu. Malla bo kaye, a yahata hande sey jango. Malla bo kaye, a yahata sam. Islam waɗi banni. Ɓe wi'a gorko, rewɓe, dictateur en. Wala non. Goɗɗo gooto on, moota ngoota chauffeur en ɗiɗi watta nder maaga. To haa saare ɗo nde ɓoosa kam sey nde ka gorko mara wolde. Arrijalu qawwamuna alan nisa. Amma to worɓe warti ɓe wala bolle haa ci'e maɓɓe kam, ɗon masiibo tawi men ɗo pat. Ɓurna ci'e yibbi ɗo pat ɗume? Worɓe warti wala wolde sam sam. Ɗum meeraare bo woni haa maɓɓe, be wudingo diina maɓɓe. Nden ka debbo ɗo wurtata sey to o duŋtini goriiko, gorko maako sey to yerdini mo bo. E non bo to o wurti go bo o maɓɓa gite maako, tata o laara ko Allah harmini. Wa khafdi sawtiha, o lesna sawtu maako, na o ɗo hoola nder luuɓe, hoola bana buuɗaaje, ɓe wala teegal. Bana himɓe on yeddooɓe Allah. La, debbo te'aaɗo ɗo, o annda o debbo te'aaɗo. Ɗo on debbo julɗo ka banni woni, o te'aama be o te'aaka pat ɗume, o ɗo mari semteende. Wa kaffi yadi anis su, e non bo o daŋta junngo maako, tata halleende wona junngo maako. Wal lisani anin nutqi bil fuhshi, bay go o toonyirta be junngo maako, o toonyirta be ɗemngal maako, o wolwata laftaaje. Fuhsh ɗo wolwugo kuje dakkiiɗe. Wal baza be sene semteende. Debbo julɗo banni, to wurtan ma, sawtu maako ɗo, sawtu debbo julɗo. Junngo maako memata ko Allah harmini. Ɗemngal maako wolwata ko Allah harmini, banda ma wolwa laftaaje be sene semteende. E nonnon o yaqulu asa'a ila walidayhi aw aqaribihi. To waɗi banni may ɗo, kanko debbo go o hallinani saarooji maako. Kanko goriiko ɓe wi'a o ɓangi ɗume? O ɓangi goɗɗo mo walaa needi. E non bo banndiraaɓe gorko go, o mbusti ɓe na o mbustay ɓe? Ɓe wi'a ɗo debbo wayne on ɗo. To ɓe wi'a debbo wayne ɗo mo ɓe mbusti? Debbo may be baa mum fu, be daada mum fu, noy ɓinngel maɓɓe ɓangata goɗɗo on banni mo walaa diina on haa yotti ken ka semteende walaa sam. Wolwan laftaaje banni walaa ko yaali ɗum. Ɗo banni Allah wi, "Wa qarna fi buyutikunna, wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatil ula." Allah wi rewɓe ɗo, ɓe tabita cuuɗi maɓɓe, tabiti haa cuuɗi mon. En ɗo wi'a himɓe usul ɗo wi'a al amru yaqtadil wujub. Nden kam doole debbo ɗo, toy rewɓe wonata? Haa toy? Haa dow laabi na? Haa nder butikji na? Haa nder ɗume ɗume na? La. To, sey to ɓilli, to goɗɗo wala, ɗo bona jam, ɓe wi'a ɗo yaha luumo, ɗo kana laruura waɗi, kiita laruura bona kiita may feere. Amma asli kam, debbo ɗo gorko wafanana mo kala ko mari haaje pat, gorko may ɗo ɗume waddana mo. Allah wi, "Wa qarna fi buyutikunna," onon rewɓe julɓe ɗo tabite haa cuuɗiiji mon. "Wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatil ula," tata wurtine bana yimɓe jahilinkoy waɗanno arande Islam, yaake Islam waray. Jahiliyatil ula yaake Islam waɗo tawi ni rewɓe, debbo be gorko pat ɓe ɗo duftotira bana haa men ɗo. A sendirta o ɗo debbo, a sendirta gorko. A sendirta o ɗo te'aaɗo, o ɗo wona te'aaɗo. A sendirta o ɗo ka debbo nangtiiɗo be ɗume, gorko mo nangtay. Ɓe pat ɓe ɗo ɗume? Ɓe ɗo duftotira tan dow laabi. Allah wi ɗume, rewɓe julɓe onon kam, "Wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatil ula." Tata wurtine irin wurtunki ɗume, himɓe daga jahiliya, daga Islama waray. En wi ngam man, en wi'ino kam ndey debbo wurtata, to sarɗiiji waɗugo wurti, masalan, o yahan dofta, o wurtan na o wurtata? O wurtan, amma to o wurtan go en waddi conditionji haa to. O ayna sawtu maako, o ayna junngo maako, o ayna ɗemngal maako, o suura suurungal Islaama haa o yahata pat. To goɗɗo yi'i mo ni anndi ɗo debbo ɗume, debbo ɗo ka debbo julɗo. Amma a fotta be debbo julɗo be tana julɗo pat a sendirta. Ɓe pat maɓɓe ɓanndu pat haa yaasi. A sendirta debbo julɗo be tana julɗo hande. En anndi bo debbo ɓanndu maako pat wala ko duŋani mo haa o wurtinta ɓanndu maako, luti yeeso maako be newe maako. O tan wurtata. Ɗo on ko wurtata, masalan, kanjum kam leggi, ɓii Aadamaajo wurtina junngo maako to haa yeeso jananɓe ka ɗo. Hatta moodiɓɓe feere kama wi kay kanjum may fu to haa yeeso jananɓe ka, sey o sudda ɓanndu maako pat. Ɗo nder moodiɓɓe feere yahiri banni may. Amma ɗo kana ɗo kam, wala on ko ɓurata on ni yeeso maako tan wurtata be ɗume? Be juuɗe maako haa ɗo. Ɗon ko Islaama wi. Banni rewɓe ɗo suura na? To a fuɗɗi wi'ugo non, ɓe mbi'a ma kay ɗo kay yaake may saali. So yaake ka saalata. Allah wi, "Wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatil ula." Haza huwa tabarruj. Debbo wara wurtina suurungal mo. Hatta ɓingel wurta haa saare baa maako. La hawla wala quwwata illa billah. Debbo wurta saare, wurtida be gorum. La hawla wala quwwata illa billah. A tammata ɗum julɓe sam. Banda may ɓe feere kadi wurta ka a fawna le. Doole rewɓe may sey suurta boɗɗum. A fawna, a wurta banni na kaye say. Subhanallah. Aaya ɗo ka naskaaka. Aaya ɗo banni haa darngal. E nonnon Allah wi, "Fala takhda'na bil qawli fayatma'al lazi fi qalbihi marad." Debbo ɗo tata o sanja bolle maako banda goɗɗo mo mari naafikaaku be geddal haa ɓernde mum ɗo, o tamma mo. Taata to goɗɗo ɓorni ɓornugal feere. To goɗɗo mari buuɗaaje je mari haaje yeddugo Allah kam pat na heɓi laawol. Tamman na tammataa? E noon to sanji wolde boo, o wolwa wolde seende semteende. To goɗɗo laari anndi o ɗo kam ɗume, naa goɗɗo goonga. Kanjum Allah wi'i taata debbo ɗo, fala takhda'na bil qawl. Taata ɓe sanja bolle maɓɓe, wolwa bolle faasikiinde dow ɓe Allahu azza wa jalla. Banda ma ɗume? Mo mari halleende haa ɓernde mum tammora ɓe. Ngam debbo to o suuri suurungal Islaama boongal, o ɗon suuri, o wari o nasti, koo moy ɗon respecte mo. Ngam koo moy anndi ɗo kadi me, goɗɗo on debbo julɗo. Amma to o wurti suurungal wooɗaay, bolle salte, jala hekkita, wolwa bitineeji. Subhanallah. Mo mari nyawu haa ɓernde mum kam pat ɗume, tammoran mo na tammortaa mo? Kanjum Allah wi'i, fa yatma'a allazi fi qalbihi marad. Baygone o tamma, ɗaɓɓitiran mo halleende. Allah reenu en. Nii kam holli en, Allah holli en to goɗɗo geddo Allah ɗo, jeenoowo ɗo, o nyawɗo on, ɓernde maako nyawnde. Kanjum Allah wi'i, fa yatma'a allazi fi qalbihi marad. O ɗon mari virus haa ɓernde maako. Allah wi'i, "La yuhibbu llahu al-jahra bis-su'i min al-qawl." Allah yiɗaa goɗɗo wangina kallungal haa konngol. Konngol kallungol ɗo, Allah yiɗaa goɗɗo wangina. Ay gonu Allah kam yiɗaa goɗɗo wolwa ko haanaay. Allah wi'i ɗume, "Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun." Kala ko goɗɗo waɗi pat, malaa'ika'en ɗon nota. Nden kam banni ɗo, nden kam goɗɗo ayna ɗemngal mum. Banda ma moy? Banda ma debbo. Allah wi'i, "Wa qul lil mu'minati yaghdudna min absarihinna wa yahfazna furujahunna wa la yubdina zinatahunna illa ma zahara minha." Allah wi'i annabiijo wi'u muumini'en rewɓe, "Yaghdudna min absarihinna." Ɓe maɓɓa gite maɓɓe, ɓe maɓɓa giiɗe maɓɓe. Baygono taata ɓe laara ko Allah harmini. Ɗum daga na holli yaake wurtugo boo to o wurtan, nden kadi o suklataa o ɗon laara ko Allah harmini. E non non Allah wi'i, "Wa yahfazna furujahunna," ɓe ayna farjiiji maɓɓe. Taata ɓe njeena, taata ɓe ɓadita, ko ɓadita ɓii Aadamaajo njeenu pat taata ɓe ɓada. "Wa la yubdina zinatahunna." Taata ɓe wangina pawne maɓɓe. Wangina chaîne gal ɗo, wangina modèle limse mum gal ɗo, to mojaare maɓɓitini ɗo kam pat meere, ko a faamata walaa. Allah wi'i taata ɓe wangina pawne maɓɓe. Ngam to o wangina pawne maɓɓe ɗo, sey o wangina ɗo ɗume, goriiko. To haa saare masalan derɗiraawo maako, ko laari ɓanndu maako feere walaa ko waɗata, e baaba maako, e esiiko, baaba ɗume, baaba gorko maako, ene boo ɓe kam pat baaba gorko, amma ɗume goɗɗo semtan ɗum, kanyum kam sudda. Amma to ɗume, to soobaajo gorko maako boo o suddita, malla boo derɗiiko gorko maako ɗume, o suddita, pat dagataa. Ɓe Allah wi'i ɗo, jonta kam sey mo goɗɗo on haramun ɓaŋa mo, kanyum kam ɗume. Ɗo kam ko wangini walaa ko waɗata, maama maako masalan. Ko yi'i gaasa maako, ko yi'i ɗume, korle maako, walaa ko waɗata. Amma yimɓe feere kam Allah harmini taata yi'a. Allah wi'i muumini ɗo, annabiijo wi'u muumini'en rewɓe ɓe maɓɓa giiɗe maɓɓe, taata ɓe laara ko Allah harmini. Laarugo ko Allah harmini ɗo, sawa'un haa téléphone, haa télé maɓɓe, haa laabi, kuɗeji, taa ɓii Aadama laara ko Allah harmini. Yimɓe tamma to Allah harmini ɗo huunde, masalan, dagan goɗɗo sa, masalan, yimɓe feere téléphone maɓɓe sonni, to a laari affiche maɓɓe nii, a laara ɓe adda photo ɗume. Allah reenu en. Ɗo ɗume, goɗɗo laarataa ko Allah harmini. Sawa'un haa téléphone ma, a laarataa ko Allah harmini haa ton. Haa télé ma, a laarataa ɗume, ko Allah harmini. Nii kam Allah wi'i ɗume, annabiijo wi'u muumini'en rewɓe ɓe maɓɓa giiɗe maɓɓe. Taata ɓe laara ko Allah harmini. Ɓe ayna farjiiji maɓɓe. Taata ɓe njeena. Wa la yubdina zinatahunna illa ma zahara min. Taata ɓe wangina pawne maɓɓe, sey ko wangi. Masalan, baygono to o haddi addaare maako, nanda ɗo kam doole a yi'an. Amma ko lutti non kam, ko lutti ko Allah wi'i wanga kam pat wangataa. Ko Allah wi'i wanga kam pat wangataa. Non, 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 a'a. Ko Allah wi'i wanga ma, bana pawne may to wangi doole sey wanga. Ko Allah wi'i wangataa boo ɗume? Wangataa. Ɗo debbo julɗo wurta, gaasa maako ɗon yaasi. Dagan na? Dagataa. Dagan korle maako wanga na? Dagataa. Dagan loyle maako wanga na? Dagataa. Aisha kanyum o wi'ino Allah enɗu rewɓe Ansarinko'en. Yaake Allah jippini ayatul hijab, Allah wi'i rewɓe pat suura, nyannde may ɗo, o wi'i ɓe pat wurti haa Madina, tamma ɗum, anndi lekuwal na? Lekuwal naa ɗon ɓalwi na? Koo moy, o wi'i goɗɗo feere nannga piire mum sey ka sudda. Oo boo ya nannga drap mum sey ka sudda. Ɓe wurti nyannde may ɗo, walaa mo gaasa mum woni yaasi koo goɗɗo gooto. O Allah enɗi ɓe. Kamɓe kam ɓe nani Allah wi'i doole ɓe suura, sey ɓe suura. Hannde yi'ata a jotta kam, sey to mi yehi mi soodi limse, sey to mi waɗi nii nii, sey to mi waɗi nii nii, malla boo to mi ɗon suuri booɗɗum ɗo kam, moy tammi ɓaŋgu am, ɓe anndaa mi be gaasa, ɓe anndaa mi booɗɗo, mi anndaa. Ɗo naa haala maɓɓe. Kamɓe kam Allah on umri. To Allah umri huunde, kamɓe kam khalas. O wi'i Aisha waɗi ɓe do'a, Allah enɗu ɓe. Allah enɗu ɓe boo, banni on haani. To goɗɗo nani banni ɗo, nden kadi me ko a nani hannde a wi'a, "Ɓikkon am ɗo, on ɗo on suurataa, kay, kay hannde kam, daga hannde ɗume, en lorta dow laawol. Mi maayataa nii mi acca mon, Allah ya ƴama mi ko waɗi on mi eltaay mon eltude Islaama kam. Debbo am, a ɗon wurta ɗo sey a suura suurungal Islaama." Debbo to ɗon wurta yaasi ɗo walaa ko dagata wurta yeeso maako, ko lutti yeeso maako be newe maako tan. Rasul sallallahu alaihi wasallam yaqulu: "Khairu nisa allati idha nazarta ilayha sarratka, wa idha amartaha ata'atka, wa idha ghibta anha hafizatka fi nafsiha wa malik." Annabiijo: ɓurduɓe nder rewɓe ɗo, to a laari mo o seyna ma, to a umri mo o ɗowtana ma, to a dilli jahaangal o ayna hoore maako, o ayna hoore maako. Hafizatka fi nafsiha, ɓay goni o waddata buuɗaaje ha saare, o yi'ata buuɗaaje. E non bo wa malik, o aynana ma jawdi ma. Ɗo on debbo ɓurduɓe nder rewɓe. Ni ka holli ma ɓurdugo debbo ɗo, ɗum diina maako on watta debbo ɓurda. Na wooɗugo tagdi, na ngam o ɓii wayne, na kanjum. Nde ka ɗume? Goɗɗo on marɗo diina. To a yi'i mo o seyna ma, to a umri mo o ɗowtana ma, to a walaano o ayna hoore maako, o aynana ma jawdi ma. O ɗon ɓurduɓe ɗume? Rewɓe. Nde ka holli ma diina on woni debbo ɗo. Annabi sallallahu alaihi wasallam yaqulu: "La tamna'u ima Allahi masajid Allah. Wa iza sta'zanat imra'atu ahadikum ila al-masjidi fala yamna'ha." Hadis may ɗon ha Sahih Muslim. Annabi sallallahu alaihi wasallam: tata haɗe rewɓe julɓe ɗo juulurɗe Allah. Ɓay goni on, annabiijo wi: "Wa iza sta'zanat imra'atu ahadikum ila al-masjid fala yamna'ha." To debbo gooto mon wi o waran juulurde, tata ɗum. En ɗon wi'a mas'ala may kam haa min kam, hadiseji ka pat, haa annabiijo maayi rewɓe ɗon yaha juulurde. Amma jonta kam moodi'en yahi ɓe wi'i no, rewɓe may ɗon wadda fitina, suurata suurungal boɗɗum, kadi kanjum on ɗume, to annabiijo anndino kanjum fuu haɗanno ɓe. A'a, ni ka na mi wi'a rewɓe yahata juulurde, nden ka rewɓe may ɓe wo'ina suurungal maɓɓe, yaha juulurde, to ɓe yiɗi wargo. Ɗon dagi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ha zaman maako ɗo rewɓe ɗon yaha juulurde subaha fu. En wi banda ma, enen ka jonta muskila en mari ɗo, masalan bana janngirɗe ɗo, masalan to janngirɗe may ɗo, to rewɓe may fu waran ɗo, na ɓe naftiran be janngirɗe, ɓe sumtinan ɓe sumtinta men. A wi'ama kay, debbo bo no waɗata juulurde, debbo annda o senata yaake feere, to yaake o ɗon seni bo, yaake o ɗon seni bo. Enen ha himɓe feere kama, ha min ka tamma ɗum diina bamun. Yama debbo yaha juulurde ka ɗum diina bamun on. Diina Islama on. Ɓe ɓuri men ha ton kam. Ngam ha jam Annabi sallallahu alaihi wasallam rewɓe ɗon yaha juulurde. Kanjum on Annabi sallallahu alaihi wasallam: ta haɗe rewɓe yahugo ɗume? Juulurde. Ɗo kam na enen ɗo. Ka jonta a yecca goɗɗo debbo ma yaha juulurde. Ko Annabi joyi ɗo kam a yahata, a yahata. Juulurde a waɗa ɗume? A gorko na? A nana waaju. Annabi sallallahu alaihi wasallam ɗon wi'a tata haɗe rewɓe horɓe Allah juulurɗe Allah. To ni debbo gooto mon duŋtini mon o yaha juulurde, tata gorko maako haɗa mo. Tata ɗume? Gorko maako haɗa mo. Annabi sallallahu alaihi wasallam yaqulu: "Izanu lin nisa'i bil layli ila al-masajid." Duŋtine rewɓe mon jemma, to ɓe yahan juulurde, duŋtine, to ɓe ɗaɓɓitin mon ɓe yahan juulurde, tata haɗe ɓe. Nden ka holli ma gal diina kam a faddata debbo ma. Enen muskila en mari hannde, debbo yahan dofta, o yahama yaake feere o yaha ha gynécologue, yaha suurta ɓanndu maako, fijira reedu maako, laara gal toy toy pat, laara ɓinngel position mum, ɗo kam pat c'est permis, ɗo kam pat ɗon dagi, na dofta na. Amma janngirde, debbo yahata. A jannga ɗume? Janngirde ma kam ha cuisine. To janngirde ma ko ha cuisine, o annda diina Allah may na? En wi'ino nyande feere to ni a nani goɗɗo ɗon wooka nder yiite. Debbo ɗon wooka, o ɓaŋgaɗo on, dow moye o woni? O ɗon wa'i dow balaaje moye? Dow goriiko, a hollay mo diina. Nden ka en wi'i ka ɗon, nden ka ɗume? Toɓɓe tati on tilimɗe haani goɗɗo annda, ɗo on ko Islaama wi debbo waɗana gorko. O ɗowtana goriiko ko luti yeddugo Allah. Amma to ni goriiko may umri mo war yeddu Allah, yahu jari masalan, waɗu layaaji, yahu ha sirooɓe, yahu ha buude'en, dagata, o yahata. O wi'a kay, kay, ɗo ka wattako. Na min waddi ma na? Surtout kadi to ceergal, to ɗume, ɗo ka to a anndi bo a dooli mo, ngam o hulan seeɗa gon, a dooli mo, a warti mo geddo Allah bo, an anndi be Allah na, a tawan ha laahira kam. E nonnon debbo ɗo sey o ayna en mbi neɗɗaaku goriiko, o reena daraja maako, o aynana goriiko jawdi mum, be ɓikkon mum, be kala ko laarani saare pat, o gérana ɗum gestion boɗɗum. Tataɓol may, o risma suudu goriiko, tata o wurta sey be duŋaye goriiko, be yerduye goriiko. E to o wurtan may bo, laar waɗi o wurtan bo, o nanngta giɗɗe maako, o lesna sawtu maako, o ayna juuɗe maako, o ayna ɗemngal maako, o ayna ɓanndu maako no fuu maaru. Ngam ɗume? Tata o mbusta goriiko, o mbusta be lenyol mum. Ɗo on nde kadi on hakkeeji Islaama wi, ko laarani hakkunde teeriɗaaɓe. En ɗon nasta al-adabu ma'al aqaarib. Neediiji goɗɗi feere bo Islaama ɗaɓɓitiri ɓii Aadamaajo jogira banndiraaɓe mum. Al-muslimu yaltazimu li aqaribihi wa zawi rahimihi bi nafsi al-adabi allati yaltazimuha li walidayhi wa waladihi wa ikhwatihi. Nden kam, banndiraaɓe ɓii Aadamaajo ɗo ɗum, en wi ɗum ɓiɓɓe payɓe maako.